Salut, salut ! Salut tout le monde ! Alors aujourd'hui, je suis trop contente de vous retrouver parce que j'ai décidé de lancer une nouvelle catégorie sur cette chaîne et ça me fait déjà trop rire. Donc j'ai décidé de faire cette vidéo en rendant hommage, en fait, plutôt en mettant à l'honneur, en fait, mon pays qui est la Guyane française. Donc, pour ceux qui connaissent pas, la Guyane, c'est un département français qui est en Amérique du Sud, au nord du Brésil. Voilà, donc je vais vous mettre un schéma pour vous montrer exactement où ça se situe. Donc, c'est un magnifique pays, c'est d'où je viens. Donc voilà, donc j'ai décidé en fait de faire cette vidéo pour vous, tous ceux qui habitent en Guyane, les Guyanais, et cetera, pour vous montrer que je vous ai toujours dans mon cœur, j'ai toujours la Guyane dans mon cœur. Et même si ça fait longtemps que j'y suis pas retournée, depuis 2006 en fait, depuis 2006, ça fait plus de 10 ans, ben justement, vous allez voir comment, en fait, si mon créole a changé et si mes souvenirs sont toujours bons. J'ai fait une petite liste de tout ce que je voulais vous partager et je vais voir si en fait ça a changé, si les choses ont changé, si les expressions ont changé depuis que je suis plus là, ou enfin, et cetera. Donc bref, j'ai trop peur. Donc voilà, on peut commencer. Donc je vais me maquiller en même temps. Et puis voilà. Donc c'est parti. Je parle plus français jusqu'à la fin de la vidéo. Je dis plus rien en français, je dis tout en créole guyanais. Sa i fèt. Donk, pou konmanse, to wè, mo mete mo fon de ten. Non, avan mete mo fon de ten, mo ke mete mo krèm, to wè. Voilà, mo mete mo krèm. Epi mo ke fè oun makiyaj trankil, epi mo ke pale epi zòt de la Guyane. Donk, voilà. Donk, pou konmanse, mo non, mo rele Nina. Donk, mo sa oun Guyanaise, fière de l'être. Mo gen 26 an. E la dènyè fwa ki mo ale la Guyane, an fèt, a te an 2006. Donk, mo pa routounen, e voilà. Donk, kote mo te abite? Donk, an Guyane, mo ja abite ounlo kote, mo ja abite Cayenne, Cogneau-Lamirande, Balata, Matoury. Donk, voilà, Cogneau-Lamirande, Balata, Matoury, wè. E voilà. Mo te ale lekòl Stanislas. Mo ja ale lekòl Matoury, men mo pa sonje a ki non sa lekòl. A wè, mo pa sonje. Men mo sonje, mo lekòl primè a te Stanislas, a Cayenne. Donk, sa ki ja ale Stanislas, big up. E apre, mo ale kolèj Eugène Nonnon, bien sûr, bleu et blanc. Donk, voilà. Answit, apre, mo ale Lafrans, mo pa fè mo lise, mo pa fè lise an Guyane. Men voilà. Answit, kisa pou mo di ankò? Donk, pou sa ki pa konnèt la Guyane, wè, men bon, mo pale kreyòl guyanais, donk se enpe bèt, men pou sa ki pa konnèt la Guyane, a oun peyi, mo ja di zòt li, donk a oun peyi an Amerik di Sid, oun departeman franse, e mo ke mete zòt oun chema la pou zòt wè ki kote, an fèt, bèt-a sitiye. Oun bèl peyi, gen bokou, bokou, bokou zayann, sèt, men a sa ki ka fè nou richès. E nou gen bokou, bokou richès menm, an fèt. A oun peyi ki gen lò, vreman, i trè koni pou so lò. I trè koni osi pou so fize. A la Lafrans ka voye so fize ale. Donk, i byen bizwen nou, to wè. Epi, byen sir, richès di bwa, richès de... Franchman, bokou richès menm. E voilà. Apre sa, kisa pou mo di? A wi, o nivo de la nouriture, franchman, mo sonje bokou, bokou, bokou bèt. E franchman, nou gen bon nouriture, kon pa egzanp bami, nasi. Donk, sèt, i gen nouriture ki ka soti dan se peyi ki akote, men a sa ki ka fè nou richès, a ke nou melanje, epi nou ka pran oun ti bi a gòch, oun ti bi a drwat pou fè nou pa, an fèt, pou fè nou pròp kilti. Donk, nou gen bami, nou gen nasi, kisa mo ka sonje ankò? Bouyon dawara, byen sir. Franchman, bouyon dawara. Mo save gen Gwiyanè ki pa kontan bouyon dawara, men franchman, mo pa konprann ye. Mo pa konprann menm, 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 menm. Bouyon dawara, a oun plezi. A oun plezi lò to ka manje sa. To ka atann sa, to ka atann, koman ye ka di sa? To ka atann bèt-a tout lane. Epi a Pak, franchman, a pou to chèche to pa bouyon dawara. Donk, mo, franchman, sa fè lontan mo pa manje sa bèt-a, men mo pe ke jen bliye gou-a. A wè, mo pe pa bliye sa gou-a. Donk, pou sa ki pa konèt, zòt pe gade si entènèt. Donk, a oun resèt ki trè spesifik, ki trè spesyal, i gen tout bèt ofon bouyon dawara. I gen kochon, i gen pwason, i gen poule boukane, krevèt, tou sa to le, i gen mang, tout bèt. Men a sa ki bon, a sa ki bon. E byen sir, lapat dawara, a sa ka fè tout bèt-a. Donk vwala, kisa i gen pou manje ankò? A wi! Ben, byen sir, le couac. Byen sir, kwak. Kwak ke wasay, byen sir. Gen sa ka di wasay, gen sa ka di wasay. Men mo a wasay, mo toujou di wasay. Franchman, ke kwak avèk enpe sik, super, kwa. Franchman, top, top, top. Kisa i gen ankò? Kwak, wasay, mo ja di. A wi, lò mo te ka ale lekòl, mo te ka ale kote Chinwa-a, e mo te ka pran saopao. Donk, èske ye ka vann sa toujou? Mo pa save. Di mo sa. Saopao, a oun sòt de pen, i tou mou, epi adan to gen swa poule, to gen swa pò, saopao pò, saopao poule, i gen chou adan. Donk, bref, saopao, top. Les comtesses, byen sir, les comtesses, ti gato sable, ye te ka rele sa comtesse. Kisa gen ankò? Qu'est-ce que j'ai noté? Sa mo note? A wi, atipa, byen sir, a oun pwason tipik de la Guyane, mo krè. Mo pa le di nenpòt kwa, men franchman, sa pwason-an, lezòt, ye pa konèt sa, en. Atipa, oun pwason spesifik de la Guyane, mo krè. Gen souvenir Place des Palmistes, franchman, Place des Palmistes, tout moun konèt Place des Palmistes. Franchman, apa sa petèt ki Saint-Laurent, men Place des Palmistes, a oun kote, depi gen oun fèt, oun evènman, anfèt, fo to ale Place des Palmistes, kwa. A la tout bèt ka pase, epi si pa gen evènman, ben, to pe ale pou manje oun sandwich ameriken. Donk, sandwich ameriken a kisa? A oun sandwich, oun long sandwich, menm, menm long, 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 long. Epi gen tout bèt adan, i jis genyen frit. Frit ofon sandwich-la. Epi vwala. Donk, mo, menm si mo te piti, mo te ka pran mo sandwich ameriken, mo te ka manje si de jou. Donk, pandan de jou, mo ka manje sandwich ameriken konsa. Donk, vwala. Epi les Amandiers. La Place des Amandiers, byen sir, la Place des Amandiers. Mo pa save si la Place des Amandiers toujou konsa, si sa chanje, si ye fè oun lòt bèt. Mo pa save, men mo, mo ka sonje la Place des Amandiers, a te oun bèl ti kote, to te pe gade plaj-a, pase oun bèl ti apremidi la, franchman, top, top, top. Epi kisa mo ka sonje ankò? A wè, chak lanne, avan la rentrée des classes, tout moun te ka ale AJC. Mo pa save si AJC ka egziste toujou, men AJC a te oun kote, tout moun te ka ale achte so materyèl skolè. Donk, AJC, di mo si sa ka egziste toujou, si tout moun ka ale la chak lanne, i gen plen, plen, plen moun konsa. AJC te ka fè so bè, paske franchman, sa pa te sèl magazen-an. Franchman, si to sa oun Gwiyanè, to gen menm laj ki mo, apeprè 26 an, to sonje AJC. Franchman, AJC. Sa mo kontan, epi la Giyàn, se ke chak swa, anfen, pandan le vakans plito, to te ka toujou tande oun istwa mistik. To toujou konèt oun moun ki ja wè, ki ja tande oun bèt mistik. Donk, istwa de baklou, istwa de fromaje, de trik konmsa. Franchman, to ja tande oun bèt konsa. Donk, se sa, mo sonje sa. Franchman, sa bèrse tout mo anfans. Donk, kote mo Farajou? Ah, ok. Donk, vwala. Answit, kisa mo ekri ankor? Fromaje, baklou, mo ja di li. Bwadenn, franchman, si to sa oun Gwiyanè e ke to gen menm laj ki mo osi, to konnèt roun klochar, so non a te Bwadenn. Mo pa save kote Bwadenn ye aprezan, si i toujou la, si i mor, zòt ke di mo li. Me mo sonje Bwadenn. Franchman, Bwadenn, franchman, i rantre o fon kiltir a se Gwiyanè-a. I rantre o fon, koman ye ka di sa? Istwar a se Cayennais-a, paske Bwadenn, tout moun konnèt li. Ye menm fè roun chante si Bwadenn, a te: Bwadenn, Bwadenn, viv to lavi, viv to lavi, Bwadenn, pa koute tou sa moun ka di. Ah wè, Bwadenn a te oun klochar, anfèt, e i te ka fè moun pè. I te ka fè moun pè konsa, i te gen oun gro pye, malerezman pou li. Me i te malad, i te gen oun gro pye, epi aparaman, i te ka kouri dèyè se moun-an, e franchman, i te ka fè moun pè, sirtou se timoun-an, to wè. Donk, vwala. Apre, kisa mo ekri ankor? Ah wi, depi to te bizwen oun bèt, to te ka ale chez le Chinois. Gen sa ki te ka di au Chinois, mais on dit chez le Chinois. Donk, chez le Chinois, to pe achte tout se bèt-a. Anfèt, tout magazen Cayenne a Chinwa, en. A Chinwa, to wè. Donk, vwala. Kisa mo ekri ankor? Ah wi, alor, mo ke fè aprezan, wè, tout se ekspresyon gwiyanèz-a. Donc, c'est parti pour les expressions. Donk, premyè ekspresyon, c'est ton beurre. Eski zòt ka di toujou, eski zòt toujou ka di sa? C'est ton beurre. Depi oun moun di to oun bèt, to pa mele, ou sinon to pa konprann poukwa, anfèt, poukwa misye, poukwa manzèl-a di mo sa, to ka di, c'est ton beurre, ok? C'est ta vie, en fait, ça veut dire. Donc, c'est ton beurre, ça. C'est ton beurre. Tout le monde disait ça. Tout le monde a dit ça. C'est ton beurre. Deuxième expression. C'est un peu bizarre. Lò oun moun te ka mande to oun bèt, kote tèl bèt, kote mo bèt, kote roun biten, to wè, kote roun bèt, to te ka reponn, anba lolo bèf. Anba lolo bèf. Bon, a te oun ekspresyon. Mo pa save si ye ka di. Antouka, pou tout se ekspresyon-an, di mo si ye toujou ka di sa. Donk, lò to te le akselere oun moun, lò oun moun te ka akselere to, ye te ka di, me sa ka pase ke to? Me sa ka pase ke to, timal, sa ka pase ke to? Donk, vwala. Ah wi, epi lò to te le, koman ye ka di sa? Lò to te le tchalenje oun moun, di moun-an fè oun bèt, to te ka di deja, deja, di deja. Vwala, oun bikòk, bien sûr, oun bikòk, a konsa oun bikòk, si tèt. Pòk! To te ka ba oun bikòk. Epi osi lekspresyon blada. Lò oun moun te ka rakonte to oun bèt, epi to te etone, to te ka di blada, gen sa ki te ka di blede, ou timal. Ah wi, le beurre de cacahuète. A te pinda, franchman, mo toujou di pinda, franchman, beurre de cacahuète a pinda, mo pa save poukisa, me a pinda mo ka rele sa. Pinda. Vwala. Answit, lò roun bèt te zero, nou te ka di sa kouchal. Se kouchal. Answit, ah wi, pa disrespect, pa disrespect, pa disrespect mo timal, ok? Donk, vwala. Piblisite. Donk, pour les publicités, i gen roun piblisite mo ka sonje, a te Mé Gabriel. Se te, Mé Gabriel, tu me fais rêver. E apre, te gen plen nasyonalite ki te ka pale, epi te gen de, mo ka sonje de, a te roun an brezilyen, na Mé Gabriel, tem nananana, de muitas escolhas, un truc comme ça. Epi ayisyen an ki te ka di, o fon Mé Gabriel, i gen, atann, atann, koman? O fon Mé Gabriel, i gen bon biten, bon bagay. Un truc comme ça, en tout cas, ça a marqué mon enfance, ce truc-là, vraiment. Et puis les chansons, bien sûr, tout se chante giyanè mo ka sonje. Sa mo pe fè pou sa, gade ye, lese ye pale. Sa mo pe fè pou sa, gade ye, lese ye pale. Lò mo ka pase, mo ka tande, wichi wichi. Lò mo ka pase, mo ka tande, wacha wacha. Lò mo ka pase, mo ka tande, wele wele. Sa mo pe fè pou sa, gade ye, lese ye pale. Sa mo pe fè pou sa, gade ye, lese ye pale. Answit, zot di mo bèl, zot di mo bèl, zot di mo joli, o sa ki kontan mo, mache dèyè mo a, bien sûr. E sa ki pa konèt, sa ki pa konèt mo peyi, pa konèt anyen. Paradi chasò ke pechò, a nou Lagwiyann. Yes. Answit, voilà. Answit, les Touloulous, franchement, les Touloulous, c'est typique de la Guyane. Zòt pe pour, zòt pe contre, mais a roun etikèt de la Guyane. Les Touloulous, franchement, les piké djouk, c'est la Guyane, c'est la culture. Chaque année, bien sûr. Et voilà, donc, mo krè mo fè tout tou a sa mo ekri. Donc, ouais, donc franchement, la Guyane a roun bèl kote. Mo anvi retounen. A chak fwa, chak lanne, mo ka di, a pou mo retounen, men biyè tèlman chè, epi mo toujou ka ale roun lòt kote. Mo toujou ka ale Lafrans, mo toujou ka ale roun lòt kote, men mo pa ale la Guyane. Donc, a pou mo poze mo kò, òganize roun vwayaj, epi retounen la Guyane, paske mo peyi i ofon mo tchò, e mo pa jen, jen, jen ke bliye li, kwa. Donc, sa ki la Guyane, mo gran mesaj pou zòt, se ke kontinye kon zòt ka fè, kontinye anrichi peyi a, epi mete peyi a an avan, devlope peyi a, bien sûr, epi mo, a pou mo retounen, bien sûr, pou mo pe sa fè roun bèt osi, pou mo pe sa mete mo men à la pâte. Donc, voilà, donc, mo ka espere video a fè zòt plezi, di mo sa an komantè, di mo si zòt ka sonje tou sa mo di zòt, si bèt a chanje, si i toujou gen se menm bèt a, si, enfin, di mo. Epi mèsi pou, koman ye ka di sa? Mèsi pou zòt vizyonaj. Mèsi paske zòt gade mo video. Mèsi paske, enfin bref. Merci d'avoir regardé la vidéo. Et si vous voulez, vous pouvez regarder en fait la vidéo qui va suivre, parce qu'en fait, je vais continuer avec une autre vidéo, cette fois-ci en créole haïtien. Oui, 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 en créole haïtien. Donc, je vous fais de gros bisous et à bientôt.